Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 50 пала журналистъёс огдырлы гожъяськись удысэз полици формалы воштӥзы. Элькунамы «Журналист меняет профессию» нимо акция ортчиз. Ижкарысь участковойен ӵош ужаз Надежда Николаева. Соос киын удмурт литературалэн ӵуказе нуналыз. Удмуртиысь писательёслэн огазеяськонзы гожъяськон удысэ вамыш лэсьтӥсь пиналъёс понна семинар радъяз. Отчы пӧртэм ёросъёсысь нылпиос пыриськизы. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртысь «Ӝыт тылъёс» коллектив Семён Самсонов нимо премиен пусъемын. Татысь кышномуртъёс удмурт пукон ӝытъёс радъяло, егитъёсты удмурт лулчеберетэн тодмато. Вневедомственной охрана кылдэм дырысен 61 ар тырмиз. Удмуртиысь та ёзэсын ужасьёс дано лыдпуссэс азинлыко ужъёсын пумитазы. 10 толэзь ӵоже 700-лэсь ятыр пӧртэм йыружъёс сэрттэмын-пертчемын. Вневедомственной охранаын туннэ 1000-лэсь ятыр ужасьёс. Нуналлы быдэ соос ульчаосысь югдурез эскеро, пӧртэм йыружъёсты сэрттонэ пырисько. Туннэ та удысын ужасьёс 4000-лэсь ятыр юртъёсты утё. Соос пӧлын Азьмуртлэн резиденциез, Элькун кивалтэт, Кун Кенеш, Калашниковлэн но Чайковскийлэн музейёссы но мукет. Полициын выльдон-воштӥськонъёс палэнтӥ ӧз ортче вневедомственной охранаез но. Туннэ та удысъя ёзэсъёс вить каръёсын но 16 ёрос центръёсын ужало. Отын 1000-лэсь ятыр воргоронъёс тыршо. Нош Удмуртиысь ГИБДД-ын ужасьёс туннэ юэм водительёсты шараянъя акци мытӥзы. Со «Бахус» ним улын ортчоз, 10 нунал ӵоже кыстӥськоз. ГИБДД-ын ужасьёс транспортэз дугдытъялозы, водительёсты алкотестерен эскерозы, кулэ луись кагазъёсты учкылозы. Бадӟым саклык висъямын луоз курыт юонэн вузкарон интыослы, кафеослы, баръёслы, лавкаослы. 50 пала журналистъёс огдырлы гожъяськись удысэз полици формалы воштӥзы. Элькунамы «Журналист меняет профессию» нимо акци ортчиз. Ижкарысь участковойен ӵош ужаз Надежда Николаева. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мынам нимы Надя Николаева, мон ужасько «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын, но туннэ мон тӥледын ужало. Туж умой, туж умой. Журналист но участковый профессия, мон шуысал, кӧня ке но даже мар ке общее звание асьмелэн. Калыкен ужано, да? Вераськоно соин, соответственно. Николай Губкин участковый луыса вить ар тырше ини, ужез секыт, но сюлэмызъя. В общем, милям ужмы туж аспӧртэмлыко, паськыт, обширный задачаос милям, луыны кулэ везде, абсолютно. Туж мобильный луыны кулэ. Тани адямиос обращаться карисько, со обращениоссэ проверка ортчытыны кулэ, опрашивать кариськом адямиосты, со обращениоссэ. Наверное, для начала асьмеос дӥсяськом. Давайте. Полицейский формаез, наверное, дӥсямды потэ, да? А каблукен тӥляд ныл-эшъёсты ветло-а? Ветло, как ветло. Ну, лишний бадӟым должен, ну, тоже не должен был каблук. Ну-ка, шеро зоз. Мерталом. Давай. О. О. Нормально? Чебер-а? А, давай. Давай. Ладно, серекъям, табере ужан вырӟын ачим. Вот оно. Николай Губкинлэн кык участокез. Бурд улаз 16 сюрс пала адямиос. Котькуд нунал со эскеронъёсын ветлэ. За определённые категории лиц, кудъёслэн судимость не погашена, устанавливается административный надзор. Соответственно, соос ветло, отметка, ми соосты проверять кариськом по месту жительства. Как раз таки асьмеос али мыном, учком, мар каре со, мар ужа, кыӵе воштӥськонъёсыз. Участковый. Спасибо. Здравствуйте. Пойдём, Саша. Телефон-то есть у тебя сейчас, нет? Нет. Нету пока. Что-то вроде был телефон, то ты не на связи, ничего тебя не найти, когда надо, да? Работаешь, нет? Неофициально. А? Неофициально. Неофициально грузчиком работаешь, да? Как у вас дела, как живёте? Сашу проверяем. Нормально. Как ведёт себя? Живём нормально. Не пьём, не курим. Юонэн эшъяськись та выллем семьяосты Николай Губкин нуналлы быдэ ог дасооссэ ортчылэ. Участковойлэн ужаз валтӥсез — адямиосын огкыл шедьтыны быгатон. Соин умой психологиез валано, шуэ воргорон. Рейд бере одно ик проверкая акт гожтӥське. Уж йылпумъямын ке, участковой дораз дыртэ. Табере ужан нунал асьмелэн пумаз вуиз. Мыноно отчётэ, мар ужам, начальниклы доложить кароно рапортэн. А дорын монэ возьма яратоно семьяе, кышное но пичи нылы. Монэ соос ческыт сюдозы, вешало ӧжыт монсэ. Уже кӧлыны вуттоно. Ӵуказе, потому что со садике мынам, ӵуказе ӵукна садике келял. И так далее обратно. Ӵуказе тоже ужаны. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арысен ёрос эмъяськонниос элькун бюджет вылэ выжтэмын луозы. Муниципал огазеяськонъёслы соосты возьыны уксё уз висъяськы ни. Берло ог-кык аръёсы интыосысь тазалыкез утён удыслы коньдон висъян шӧдскымон йылӥз, озьы ке но со тырмыт ӧй вал на. Интыосысь уноез эмъяськонъёс куашкан калын, секыт югдур Кез ёросын но. Туннэ милям быдӟа детское отделение, потому что аварийной, со 56-тӥ арын лэсьтэмын, тани 50 арын. Просто аварийной, отын ужаны уг луы ни, и просто временно гинэ разместились мукет административной зданиын, но туж малпаськом, таяз арын проектно-изыскательской работаез но лэсьтӥськом, ӧдъялоз та детское отделение шуыса. Потому что туж со милям кадь нокыӵе но, наверно, детское отделение со урод ӧвӧл ни. Соос киын удмурт литературалэн ӵуказе нуналыз. Удмуртиысь писательёслэн огазеяськонзы гожъяськон удысэ вамыш лэсьтӥсь пиналъёс понна семинар радъяз. Ужрадэ пӧртэм ёросъёсысь нылпиос пыриськизы. Юргис Алексеев пыр-почгес. Если тон куатетӥ классын, сизьыметӥ классын ӧд ке гожъяськы ни, со туж шуггес берлогес кутскыны. Писательёслэн огазеяськонзы кылбур, верос гожъясь нылпиосты арлы быдэ люканы тырше. Угось кивоштӥсьёсты туннэ дасяны кулэ, соослы мылкыд сётоно. Со бордысь потэ удмурт литературалэн ӵуказе нуналэз, огъя азинскемез. Адями али гинэ сотэтэ каре ке, котьку кутӥськом ук. Китӥз, ну-ка, пичи пие, вамышты, вамышты, вамышты. Асьмелэн но, мӧйыослэн, гожъяськисьёслэн сыӵе ик луыны кулэ. Китӥз кутыса валтыны. Та нылъёс но пиос огшоры пиналъёслэсь шӧдскымон пӧртэмесь шуыны луоз. Нырысь ик улон шоры учконэнызы, пуш дуннеенызы. Чапак со бордысь дыр кылдо кагаз вылэ куриськись чуръёс. Малпаськоно со йырвизь и сюлэм ӵошатса и гожъяське ини озьы, мылкыд кариське. Сюлэм шӧдонъёс, малпанъёс, кыӵе ке кайгырон, шумпотон, куке сое вераны некинлы луэ, сое уже адями бумага вылэ гожтэ ини. Та пиналъёс пӧлысь оло ваньмыз ик кылбурчиос, прозаикъёс уз луэ, но гожъяськон зарезьын уямзы ноку но юнме уз луы, шуо писательёс. Соос чеберлыкез, зэмлыкез адӟыны но дунъяны быгатозы. Кылбур гожъясьёс чебересь адямиос, сюлэмзы но соослэн чебер. Со ноку но кылбур гожъясь пурт уз кут, тӥр уз кут, пыӵал уз кут адямилы пумит. Со ӧтёз только тупаса улыны. Со адямилы шуд но яратон мылкыд кылбуръёсаз сӥзёз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросын Семён Самсонов нимо премиен пусъён сӥё-дано ужрад ортчиз. Туэ премия «Ӝыт тылъёс» коллективлы шедиз. Татысь кышномуртъёс удмурт пукон ӝытъёс радъяло, егитъёсты удмурт лулчеберетэн тодмато. Баграш-Бигра гуртысь «Ӝыт тылъёс» ансамбль 37 ар талэсь азьло кылдӥз. Нырысь со пичи клуб вал. Гуртысь песянайёс лыдӟиськонние люкаськыса пукон ӝытъёс радъяллязы. Удмурт кырӟанъёсты нюръяса, ӵошен вуриськизы, пужъятӥськизы, черсӥськизы. Дыр ортчыса, коллектив выль адямиосын узырмиз, пӧртэм фестивальёсы, конференциосы пыриськыны кутскиз. Туннэ соосты тужгес усто коллектив шуыса пусйизы но Семён Самсонов нимо премиен дунъязы. Шумпотонзы верантэм, угось Семён Самсонов коллективзылэн матысь эшез вал. Мон Бобья-Учалан ужай первой, а Самсонов отысь ук со. Таре Биграла ужаны лэзизы но, Биграла нош со мон сьӧры лыктӥз ини, Самсонов. Ну, мар-а, Семёнэн ми туж трос ужамы. Со кӧласа но улӥз ми дорын, тани та пукон ӝытъёсы но ӧсэтӥ пыркыз ик, Семёнды вуэ ини, шуэ вал. Семён Самсонов нимо премиез Пичи Пурга ёросын 2010-тӥ арысен сётъяны кутскизы. Арлы быдэ соин удмуртлыкез азинтӥсь коллективъёсты но адямиосты пусйо. Вить номинациез туннэ: со художественная литература, публицистика, краеведение, пиналъёслэн пӧртэм олимпиадаосы, пӧртэм конкурсъёсы пыриськемзы но декоративно-прикладной искусствоын вырисьёслы. Культураын премиос туж ӧжыт, именно та удмуртлыкмес азинтӥсьёслы, соин ик та премия туннэ милям ёросамы со туж вылӥ премия луиське. Ёрос премилы Семён Самсоновлэсь нимзэ юнме сётэмын ӧвӧл. Гожъяськись трос лэсьтӥз удмурт кылэз, литератураез азинтон понна. Со котьку гуртоосты юрттӥськись, котькыӵе ужын азьветлӥсь вал. Ну, данэз бадӟым солэн. И Тыло гуртэз но со тани кык пол кельтӥз быремлэсь. Со тани пичи гуртъёсыз быдтыны туртто ке вал, со тани «Деревенька моя Тыло» гожтӥз со книгазэ. И тӥни со книгаен но со политика воштэмын вал, пичи гуртъёсыз ӧз быдтэ ни, тӥни солы луыса со тоже. Семён Самсонов нимо премиез вуоно аре но сётозы. Нош туннэ гожъяськисьлэн ужъёсыныз тунсыкъяськисьёсты вордскем гуртаз Тылое ӧтё. Отын Самсонов вынъёсты сӥзем музей ужаны кутскиз. Светлана Белых, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов. «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюмси ёрослэн администрациез Ижкарысь зоопарклы уллёезлэсь кылем юсьлы юрттэт сётыны курыса вазиськиз. Гуртоослэн тыметын улӥсь тылобурдоез кутэмзы уг луы. Ӝоген тымет кынмоз но юсь бырыны шедёз, сюлмасько Сюмсиын улӥсьёс. Татын тылобурдо толэзьлэсь кема уя ини. Егерьёс но зоопаркысь ӧнерчиос юсез нокызьы кутыны уг быгато, со лобӟе. Лобаны быгатэ бере, бурдыз солэн сӧсыр ӧвӧл, соку мар сое татын возе, паймемын калык. Нош ӧнерчиос валэкто: югдур юсьёслэн кусыпъёссы бордын луоз. Тылобурдоос улытозязы одӥг пар кылдыто. Та тылобурдо татын аслэсьтыз парзэ ыштӥз, дыр. Сюмсиын улӥсьёс куарусён толэзе та тыметысь кык юсьёсты адӟемзы сярысь веразы. Табере со огназ, кыкетӥез виемын луоз. Кызьы тодмо, парзэ ыштэм юсь уллёез сьӧры уг лобӟы, со интыяз кыле. Куасэн бызьылонъя Россилэн огазеям командаез Финляндие сборъёсы мынэ. Куинетӥ шуркынмонысен вуоно тол сезонлы дасяськонъёс кутско. Нырысетӥосыз бадӟым ӵошатскон дуннелэн кубокез понна вожвылъяськон 29-тӥ шуркынмонэ ортчоз. Отысен кужмооссэ спортсменъёсты Сочиын ортчоно Олимпиадае бырйыны кутскозы. 2014-тӥ арын ортчоно тол Олимпиадае сюрыны луонлыкъёсыз вань улосчимылэн, куасэн бызьылӥсьлэн Дмитрий Япаровлэн. Кылем тол сезонын дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёсын со Россилэн огазеям командаезлы зарни медаль вайыны юрттӥз. Улосчимы понна таиз ар озьы ик мукет азинсконэн пусйымон вал. Спортсмен калык куспо классэ мастерлэсь нимзэ басьтӥз. Вуоноез тол сезон Олимпиадае сюрыны кылдӥз ке, улоназ валтӥсез луыны быгатоз. Али со понна вань луонлыкъёсты кутоно. Кызьы дальше, он тоже туж секыт, уже на сборе соревнование, скажем, контрольной стартъёс луизы ке, соку соос бызьылэм бере можно малпан и веран, кыӵе мар состояние и кыӵе тазалык луоз. Тазалык табере нимаз умой, и, конечно, мылкыд вань бызьылон и возьматон самый умой результат. Таин ваньмыз. Учке милемыз праздник нуналъёс бере, витетӥ шуркынмонэ 6 часын ӵукна. Ӟеч луэ.